Tjavai timun a maka tjakaka, a na i kamasi sasaw. Maza kana pacumalj amen tjanusun, tjanumun mapuljat. Ui, aicu a ti tjakaka, ui, tjakuta timadju, tua nimadju a kipusengsengan tua namaitucu. Uda na buabuay a nimun a vahung. Sa nu salinga tua tjanuitjen a makacuvucuvung a kakedrian. Sikuda a pataqitjen tua timaimanga. Aicu a timadju, a na buabuay a vas timadju na kemerekeren tua nimitja sikac, a nimitja kakudanan, a nimitja imaza Vaing, imaza i Vangaw. Saka laki i Vangaw, laki inu timadju, a mizuku ljakua timitja Paiwan, a timitja na i sasaw a maka tjakaka, a tjakama tjakina. Kana kemeljang mun timadju, aicu a timadju na kikuvaevan timadju sicuayan a qemkukukuz tua aicu a nimitja kakudanan a Paiwan, na kisan semasisasin tua kemudanga. Qau kana izua nimun a kana ita mun a vahung pavai timadju, uda na kemerekeren tua na salinga tjanuitjen, vanaun timadju pacikinanga tua nimitja kakudanan a Paiwan, laki Paiwan aicu a kana imaza itjen a Taiwan issue tjayavau, na salinga tu cemikel a tua nimitja kakudanan, a nimitja kadjunangan, a nimitja ngadan. Uda itjen a kemerekeren aya vahung nimadju. Saka nu kemeran itjen, uda kemeran timadju izua vahung nimadju. Uda tja sipaqelingan timadju, ayaya ken tjanumun a mapuljat a maka tjakaka mapuljat. Nu tucu a cavilj a sika 1 qiljas saka izua tu 14 a qadaw, timun a maka tjakaka na i sasaw, maka tjakama tjakina, pangtjezu anga puqanlja kana izua nu qadaw.